Awˬ ha 15 maˬ. Sawˉluꞈ lehˬ, Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 18, ka naˆ ehˉ 1 te leh ka naˆ uiˍ ve 23, ka naˆ ehˉ 29 hk'a gaˬ. Daˍviˆ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ suh kuiˬ lo sheh ponˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, chaw maˇ maˇ yawˇ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ. Sawˉluꞈ htawˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, Daˍviˆ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve maꞈ poˍ awˬ hoˉ hpehꞈ la leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, Sawˉluꞈ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, Daˍviˆ tiˍ hteˆ leh k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ha Sawˉluꞈ awˬ hk'oˆ yaꞈ la ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ, gehˇ htaꞈ yuˬ leh Daˍviˆ htaꞈ juˆ hpehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, gehˇ oˇ ve Daˍviˆ htaꞈ maˇ heuˆ leh teˇ hpawˇ lo ce sheˍ ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ Sawˉluꞈ laiˉ pawˆ coˇ caˇ ve htawˇ, tiˇ pehˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yoˇnaˍtanˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ga piˇ ve hk'aw, heh puiˉ hk'aw lo hpaw-e tcuh ve yoˬ. Awˬ ha 16 maˬ. Daˍviˆ Sawˉluꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ ve, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 26, ka naˆ ehˉ 1 te leh 25. Sawˉluꞈ lehˬ, yawˇ ve maꞈ yaˇ htaꞈ shiˍ k'ai leh, heh puiˉ hk'aw lo Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Sawˉluꞈ g'aˇ jehˇ chehˇ htaˇ, Aˍbiˆshehˇ leh Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve aˉ poꞈ k'o hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Aˍbiˆshehˇ lehˬ Sawˉluꞈ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve htaꞈ tiˇ pehˍ-a tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ htaꞈ te luˬ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, Daˍviˆ lehˬ Sawˉluꞈ uˉ htuˇ peuˬ lo teh taˍ ve gehˇ leh iˉ kaˆ aˉ moꞈ k'oˍ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍbiˆshehˇ htaꞈ shiˍ leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui vuiˇ kuiˬ lo gaˬ htaˇ, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh maꞈ yaˇ nawˇ la tuˬ te ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Gehˇ chi jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh, Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha htawˇ ngaˬ htaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ hk'aw ponˬ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ.